अरे तोला कइसे समझावं रे, मोर जगह कुछ जाय के साधन नइ हे। अउ टूरा मन ला फोन लगाथन त फोन नइ उठाते। कम से कम एको झन फोन उठातिस त तो। एको झन फोन नइ उठाते ना, आज तो तोर दिन भर म जाना हे ना। ले मैं कछु जुगाड़ करके आत हँव। हाँ भाई, तोर गाड़ी ल दे रथे का? सेटिंग ला घुमाय लेगना रहिस। ना, मोर गाड़ी ल मैं नइ दे सकँव यार। मैं तोर का चीज म संग म नइ रहें? सुख दुख हर चीज म तोर संग म रहें। ई हरे हमन के नानपन के दोस्ती, तैं ह एक दिन के लिए तोर गाड़ी ल नइ दे सकत हस? दे बर तो दे देते यार, लेकिन तोला पता तो हे, मोर गाड़ी बिगर मैं एक दाना रह नइ सकँव। ले ठीक, हमन के दोस्ती से बड़े तोर गाड़ी हरे ना। तैं ह दोस्ती वाला बात कर देना। अरे दादा रे। हैं? ये क्या हो गया? धन्यवाद करण भाई। अबे जल्दी ले, कामे आऊ बे। चीज घर हरे लागत। हाँ, ई छत लागत, ठीक लोकेशन म आए हन। कोई हवा जी घर म? कइसे? का होगे गा? हाँ, ए गाड़ी के मालिक कोन हे जी? ए, मैं नोहंव गा मालिक, मालिक तो गाँव गे हे। गाँव गे हे? ओ सेठ यार। त कतका जुहाना हे यार? ए, ओला तो अभी 2-3 हफ्ता लाग जाही। ओ सेठ यार, अब 2-3 हफ्ता बाद आना पड़ेगा हम लोगों को। चलो, चलो, चलो। भाग गे का रे साले मन? हाँ, भाग गे साले मन। त दबाबे कि मैं? त अच्छा दबा दे। ना, तुम रुका, मैं अच्छा दबा देथँव। कइसे के जो बइठे हस यार? त कोन लगो बे यार? त तोर दोस्त कहाँ हे, एक झन अउ हे? अच्छा, सुमित ह? ओ डौकी लइका वाला होगे, कहाँ निकलही यार वो? पर घर के भौजी ल देखे हस, कइसे दिखथे तेला? महूँ शादी के पहिली देखे रहेंव यार, अब कोन जनी कइसे दिखथे, महूँ नइ देखेंव। चल ना, देखे जाबो हमर नवा भौजी ल, कइसे दिखथे तेला। चल रे, चल यार, महूँ नइ देखेंव, तब कहे हँव। कहाँ बे? आई? सुमित ल त मिले जात हन यार। बर बिहा के बाद निकलते नहीं यार, टूरा ह काय करत हे त। चला देखे जाबो। सित्तो कहत हस यार, जे दिन ले ओकर बिहा होय ते दिन निकलतेच नहीं टूरा। काय करत हे, चल तो देख काबू। काय करत हस बे सुमित? और वो लाला डौकी लाग काय रे? अबे वो अभी नवा नवरिया हे, बेचारी तबीयत खराब हे। जी, बाजार जाके गुपचुप ले आ। उही ले झन बता, कुछ मन मोर सच्चा दोस्त आय। कइसे का? का काम बूता? का बूता करबे यार, एदे धान ल सकेला। त करण ह कहाँ गे हे गा? अरे, वो भर्री खाड़ा म कटर गे हे ना, तोला फोन लगा रिहिस त धान लुवा गे हे वो भर्री के ला। हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, ले ना बइठ ना गा, वो आतेच होही। हाँ, हाँ, हाँ। त अउ कय ठा खेत ह बाचिस तुम्हर गा? हे, अभी तो जम्मे कोती बाचे हे तो। हाँ, अभी तो हमू मन के जम्मे बाचे गा। त दे मैगी ल कोन बनाय हे गा? ओही टूरा बनाइस हे गा, वो कटर वाला फोन लगाइस हे ना, त ओहिच कर करके भागे हो। त एला मैं खा लेवां गा, फिर जुड़ा दी त फेंकाही। हाँ, ले खा ले ना गा, ओकर का ही तो फेर बना ली। अबे सारा मन जग में कभू नइ लुवावां गा। कइसे नइ लुवाइस का रे? ए, वो जानस नइ गा, वो सारा फांस ल एक ठक बाद हमर पारी रहिसे, त हमर खेत ल घुमा के ओ पारा खेत म लेगे। ले बता, अब ओ साला कटर म कभू नइ लुवावां। अरे ले ना, अभी कतको कटर परे हे। हाँ, हाँ, वइसे भी अभी कतको कटर परे हे। ए, मैं तो मैगी ल फेंकेस गा, ठीक करे, ओ सारा टेटका हवई म गिर के मर गे रहिस। आय? ये क्या हो गया? बंद फेंक देता, नहीं तो मैं अच्छा फेंके रहते वाला।